بنگیج گوں ہدائے ناما کہ مزن مہربان و درگوز کنوک انت۔ دروت و درہبات و سلامتی ء نیکیں واہگ پہ سرجمیں وتی بلوچ راجا۔ اے آتک عید ء روچ یار وتی حقاں پہل بکن، من باں تی منتوار وتی حقاں پہل بکن۔ منی واجہیں برات و دوست و عزیزاں، منی سرجمیں بلوچ راج کہ دگنیا ء ہرچ ہند و دمگی ء جہمنند ات، پاکیں رب ء گما منی دزبندی انت کہ عید ء ہما وشدلی ء چہ سرریچیں روچ کہ ما شما درست آئی ء ودار ء انت، پاکیں رب بلوچ ء ما شمئے زند ء آ وشدلیاں چہ سرریچیں عید ء روچ ء زیت بیارات و ما و شما درستی بگندات۔ و اے امروز ء دودے کہ اے روچ ء ہم مراد بات ء دینت۔ و اگاں کسے ہمے دود ء حساب ء ما ہم شمارا عید ء مراد بات ء دیاں۔ بہرحال، ہست و سلامت باتے، بلے کدی پہ سنگ و سیاہیں سینگاں ارواہ و ساہے کئیت؟ منی مارتوسگیں راج ء دپا بودشت ء آہے کئیت؟ پہ تلکار بستگیں لنٹانی تن ء پروشگا جہجنت، کدی میر کمبر ء گوما نولیں دادشاہے کئیت؟ منی مارتوسگیں راج ء دپا بودشت ء آہے کئیت؟ 200 سالا شلینیت ارس شانتل کور کنت چماں، ہزار دلسیاہی ء چہ رند پہ راجاں حیرواہے کئیت۔ من وت ہمبل تئی پیما مدام اے جست و پرسایاں، تہاریں شپ کدی کٹیت، کدی نوکیں سباہے کئیت؟ منی مارتوسگیں راج ء دپا بودشت ء آہے کئیت؟ اے چل و گریشگ و آبدراں آدم الما ہمبل، مبارکیں امیت ء سہب ء گوما تچکیں راہے کئیت؟ منی مارتوسگیں راج ء دپا بودشت ء آہے کئیت؟ ودار ء سیمسراں برجان چم سک انت پدا، بلکیں بلوچاں پہ سید رنگیں پکیریں بادشاہے کئیت۔ منی مارتوسگیں راج ء دپا بودشت ء آہے کئیت؟ او منی برات و دوست و واجہاں، منی بلوچ راج، راجانی سرا مشکل و مشکلیں وہد کاینت و اتکگ انت، بلے سوبمند بنت ہما راج کہ ہمے مشکل و ہمے ہڑ و جنجالانی تہا وتی امیت ء چہ دستا نہ دینت، وتی اوپار ء چہ دستا نہ دینت کہ اوپار و امیت مئے مستریں سلاہ انت۔ و ہست و سلامت باتے۔ و مرچی اگاں ما نگیگیں باندا گیگ و گوم بئیں۔ و ہمے باندات ء وشیں امیت ء من شمارا درستاں اللہ ء گنجیں رحمتانی باہوٹ کناں۔ اللہ ء میار۔